Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Pelita Tubuh. Berdasarkan Lukas pasal 11 ayat 33 hingga ayat 36. Ayat perenungan ada di ayat 34. Matamu adalah pelita tubuhmu. Jika matamu bae, seluruh tubuhmu terang. Ma jika matamu son bae, tubuhmu gelap. Sodara-sodara, kotong pung mata ni paling penting su. Deng mata kotong bisa lia yang inda-inda dan bisa lia yang son bae ju. Kotong pung sinar mata ju son bisa ditipu. Kalo kotong mara, kotong pung mata manyala. Kalo kotong jengkel deng orang, kotong pung mata malerok. Kalo kotong takuju karna ada masalah yang besar, sebelum pingsan tu kotong pung mata putih tabalek. Dan kalo kotong bahodeng, kotong lia orang deng mata sabla. Sodara-sodara, Tuhan Yesus ajar sang kotong bilang, kotong pung hidup rohani son bole tasambunyi. Sama ke kas manyala pelita na kotong pi taro di bawa gantang. Parcuma, ruangan tetap gelap. Sebab rohani yang sehat bisa jadi terang untuk orang-orang di kotong pung sekitar. Jadi Tuhan Yesus bilang, kotong pung mata tu pelita tubuh yang kas terang kotong pung tubuh. Tapi kalo kotong pung mata son sehat, kotong pung mata jahat, kotong pung tubuh ju jadi galap. Jadi yang Tuhan Yesus mau tu kotong jaga kotong pung mata supaya tetap sehat. Son maloi kiri, maloi kanan ko bikin yang sonde-sonde. Sodara-sodara, mata yang sehat tu jadi pelita tubuh. Dan kotong jalan na son tatoa dan son seti bawa orang. Paling bahaya tu kalo kotong seti bawa orang pung suami, orang pung bini, sama ke di sinetron Indosiar tu, yaitu sinetron Suara Hati Istri. Gara-gara mata yang son sehat, mata yang jahat, son bisa kas tarang kotong pung tubuh, pi seti bawa nona cantik, nona manis, padahal su pung istri. Ada yang su maloi-maloi memang orang pung sukses, orang pung harta, jadi sangaja pi seti bawa orang pung suami. Seti sampe jato, balia, baminta maaf, batolong, ju berlanjut sampe ujung-ujungnya manangis. Aduh, jadi itu sinetron Suara Hati Istri tu, kalo kotong dengar dia pung lagu manangis, kotong su tau memang dia pung carita tu nanti karmana. Semua gara-gara mata yang son sehat, mata yang son bisa jadi pelita tubuh, mata yang son bisa jadi pelita untuk kotong pung jalan. Dalam kotong pung bacaan bilang, mata yang jahat adalah dorongan dari nafsu duniawi yang son parna puas. Beda dengan hati yang barisi, bisa tercermin dalam mata yang bersinar-sinar. Bersinar bagi tubuh, bersinar bagi orang lain. Karena itu, mari kotong kas barisi kotong pung hati, agar kotong bisa bersinar bagi orang-orang yang ada di kotong pung sekitar. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.